Amita, Amina ana ina Madu. Nahu ne'e eda angi labo. Kan Mida. Ira. Te kakal Mida karo. Ntika Mida, bune artis Korea si. Si ngolo aja. Hah? Tidak usah. Tidak usah. Yang penting eda angi lalo, Mida. Wow. Cara colu na, iyo, si busi. Wara dou acara rau doho ede aka de. Oh, acara au? Ngeri si mai mu, wara orhen ta ede bau bura. Iyo. Oh, ngeri lalo berarti mai mu. Mai au? Nami ki mene mai napa-napa di. Irae, caru ja suruh mai aka ya, na ma tio suruh mai aka. Oke, lalo pendaim ka. Iyo. Irae na me ho pala si. Irae, Mita jua lehae, mai wa'u ta ake. Pula Hamle ka e, ma tio nina ncau la Mita ka. Wara ta aka ka nina ncau-ncauna. Wara nina ncau-ncauna ta aka de, kidi kaina de. Kombi ncara eda masa. Wati ncara eda ku e, nina podan ka, kombi umbu pu wara cili na wekin ta aka ka. Wara edam na ka. Indo wara coba tio. Iyo ka, ka tio pu. Kaka. Kaka ra tio. Au kombi ku rawin ta aka ka de. Wati ja tio na nami ni nengka mau main. Wati nggomi lo. Nanti kombi nggomi mai bau ya. Ne, aku mai tio ka na nami, ko mau nggomi tio ka. Ngaku ina ka esten na mai si la Hamle aka. Jaga ja tio ka na inari. Sakilo ka na inari na ka de. Yang deket sia akan talao tu kembali re. Nggomi tina di weha ma aka. Bau labo tidak di na de selalu nggomi. Mai mbali. Iya, aku mai tele. Di au kaim nuntu la Hamle da tantu aka? Iyo, tio sakido-kido ncauna si. Ne'e ka ku nggomi ka. Di au ke sakido ncauna mau ka? Kami ne'e manga sarati ina nahu re. Ina. Ina. Ne'e manga ro? Iyo. Di au? Hai, ba tio na. Lao kempa wa'u ncai ka. Pede na mai sia ka nina kawani na nggomi pede tu. Iyo, lao kempa wa'upu ncaimu ka e, pede na mai nina wali sia ka. Ma'u pertama na, ma'u kadua kali kaina, da cumpu kaina, katolu kali kaina, ma'u ade poda hotel Mida. Ai. Ede si Mida, laina ne'e na weha sarati, na ne'e weha poda ade nggomi ku. Taho ra di au da sia aka, ta puru sarati nahu, nuntu si la Hamle. Mida, oh Mida e. Manti jam na wa e. E, Mida e. Ma'u kandake ke, taho loko ncepan, talo mai raka nahu re. Iyo romo ka, palingan poka edi na kombi sia ka. Irae, doho midi ra, di au tio kai ma aka ma ma'u kai rompa pa ma'u na, kai rompa pa rucu ndai na. Kasi ade de masu. Iyo labo ra mau me doho dua de, nanti mau ade kalau. Kasi ja ade Hamle ke, Mida. Au ma sia aka de? Ini bangun Hamle, di kasi ade ni. Pilih yang ya. Bola, kepala, ke. Iya. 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 Tahan keringat, yang kiber ya? Kasih halus, coba lu, Bang Wami. Ini tapi pilihan nih ya. Nih, ada lah, tau gak deh? Ketaken mikir deh. Poda romo pili edi nggomi, Mida. Duha coba ra, la Hamle ngara na ti. Pala sama bau kira. Iya. Iya, gak mau, tapi. Iya, Mida, sungguh teganya dirimu, Mida. Sampo jalan akhirnya. Tahu kan? Nah, lama, umi kesel. Be ma ngolo mengi e? De jabop ruku maru doho e. Be ku dou ma ngolo parfum e? Kosong mena doho e. Oh, masyarakat. Be ku dou e? Kombi na ndeu kani parfum dou ni. Ipi ja ngolo tambua kaina ni. Santuda kone nawa. Hoi, ngolo parfum e. Amida, Amina ana ina Madu. Hamle. Midi wa'u. Ah, bune? Mengi ja nggomi sanai ake ni. Au san nggomi? Be ja parfum ni? Tiwara kone parfum. Ede mengi poda nggomi re. Tiwara na. Tumben rapi ke, rapi nggomi kani sepatu, kani tembe, kani songko. Au san nggomi? Ti si de wara lao kaimu. Biasa kain nggomi re wa'ur bune oi pajamba ngolo mu, boso rumbu ne. Hah? Tumben sanai ake mengi poda re. Kande rembisan honde wa'un ke. Sangolo botu maru mina mengi nggomi ke. Taha kai botol nuntu lo nggomi ke. Nahu lao. Midi, midi, midi. Lao kai? Lao ta aka. Oh, nahu bade lao ndede kai sia e. Katemu hari mede ro? Sok tahu e. Tiwara. Nahu wa'ur bade, wa'ur badem nahu, wa'ur badem nahu. Eh, sok tahu ke. Ma lampa sedari dete, namu ngam ni. Angka bare-bare, wara pocong ta ede re. Eh, ne'e kadahu nahu sia ke. Lampa, lampa coba ti imbi. Wara pocong romo. Ti imbi nggomi. Jaga dula mboda kaimu aka nahu. Tio lalo pede ke. Nahu na da kawa'u. Iyo, lao ra. Lao ra. Lao ra. Lao ra, wa'ura bade ma cou lao kai. Lao, lao. Lao, dapat bantu sama kami. Lao ra, wa'ur badem nahu. Cih, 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 cih. Cih, cih. Lao, lao. La Mida, la Mida ana ina Madu. La Mida, la Mida ana ina Madu. Oh, soci na dia iya. La Mida, la Mida ana ina Madu. La Mida, la Mida ana ina Madu. De maki lampa ra e. Taho lampa gede. Pas do'on gede ya. Taho lampa gede, kone na kidi. De lampa kai, taho, taho ya, lampa kai. Lampa wa'u ke. Tele romo la Hamle. Ndo dora ngoa ndende, ana lu'u tete dei. Ma eda ra pede pocong re ni. Tele podan dou e. Hah? Oh, sengke kira, oi. Tumben sak sengke kira, oi, sengke kira jawab ni. Co au pre, demi la Mida nahu harus tenggo. Tiga pocong. Sana. Pawali belum kunus de lalo. Taho nahu ma lawa e. Be ku dou ndai, ka dahu kai ndai. Au ngupa dolu ma ngadi ai, ngupa pa sidi pede ni. Laina dolu, dou. Au si nggahi nggomi akande ne? Dou. Oh, dou. Iyo, laina dolu. Oh. Kira dolu ta ake dei ke, dolu kapepa ma wara. Ain rai, Aba, ain rai. Baca doa bismillah, mai, mai. Doa, doa. Doa, doa, Aba. Iya, iya. De dahu ita la mone mu e. Doa, doa. Bismillahirrahmanirrahim. De, rambura kai ni. Padahal wa'ura doa sama ayat doho. Bungke barang di Mida. Sabua ake bau da lao kain, Aba? De kombi. Wa'ura baca sara'an sura aka. De ba au ro ni? Kombi ncara bacam sa e.